اس آیت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نازل فرمایا، فرمایا کہ ماں باپ توں ودھ کے اور باقی رشتہ داراں توں، ہر چیز توں ودھ کے، دنیا دی ہر چیز توں ودھ کے تہاݙے واسطے لازم ہے کہ تہاݙا ایمان مکمل ہو سکے، تساں ذات محمد مصطفیٰ دے نال پیار کرو۔ تو احباب، حضرت ثوبان صحابی رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، مسجد نبوی دا ماحول ہے، سرکار آرام فرما ہے، یہ حضور دے نال محبت ہے۔ اپݨی جان توں ودھ کے کوئی کسے کو نہیں چاہندا، یعنی کہ دنیا دے محبتاں ہیں۔ جناب سیدنا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور نوں عرض کیتا، حضور، اس اللہ رب دی قسم ہے جس نے پیدا کیتا ہے، میں ہر چیز توں ودھ کے تہانوں پیار کردا، پر اپݨی جان توں ودھ کے نہیں۔ حدیث بخاری، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، فرمایا کہ عمر، تیرا ایمان کامل کوئی نئیں۔ حضرت عمر نے عرض کیتا، حضور، میں اپݨی جان توں ودھ کے تہانوں پیار کردا، یعنی کہ جان توں ودھ کے بھی بندہ کوئی شے ہے؟ فرمایا کہ عرض کیتا، حضور، میں اپݨی جان توں ودھ کے تہانوں پیار کردا۔ فرمایا کہ قال اللہ، ہݨ تیرا ایمان مکمل ہویا ہے، اس واسطے کہ توں اپݨی جان توں ودھ کے بھی ذات مصطفیٰ دے نال محبت کردا ہے۔ تو حضور دے نال محبت دا اے عالم اور اے تقاضا ہے، شریعت دے اندر، دین دے اندر اے حق بیان کیتا ڳیا ہے۔ حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مسجد نبوی دے اندر حضور آرام فرما ہے۔ سرکار، اور یہ حضور دی سنت ہے۔ دوپہر دا کھاݨا کھاوݨ توں بعد کچھ دیر واسطے آرام کرݨا، یہ حضور دی سنت ہے اور اس دے اندر شفا ہے، برکت۔ جیہڑا شخص بیمار ہووے، حضرات محدثین نے اس حدیث دی شرح دے اندر، اس حدیث دی شرح دے وچ اقوال لے کے آئے، فرمیندن کہ جیہڑا شخص بیمار ہووے، ناگہانی آفات و بلیات دے اندر مبتلا ہے، تو اس شخص نوں چاہیدا ہے کہ وہ قیلولہ کرے۔ دوپہر دا سوݨا ایک قیلولہ ہے، اس نیت دے نال کہ سرکار دی سنت ہے۔ تو ایک قیلولہ کرݨا، یہ سنت بھی ہے، ثواب بھی ہے اور یہ شفا بھی ہے۔ سرکار آرام فرما ہے۔ حضرت ثوبان مسجد نبوی دے، آپ حضور دے یہ دربان ہیں، یعنی کہ محافظ ہیں، ظاہری طور تے گارڈ ہیں۔ سرکار آرام فرما ہیں۔ حضرت ثوبان نے ݙٹھا کہ ہک اژدہا، سانپ، مسجد نبوی دے اندر داخل ہویا اور اس دا رخ سرکار دی طرف ہے۔ تو حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے سرکار نوں جڳایا نئیں۔ حضور محو استراحت ہیں، اللہ دے نبی ہیں۔ اللہ اکبر۔ نبی دا سوݨا بھی عبادت ہوندا ہے، نبی دا آرام کرݨا بھی عبادت ہے۔ آؤ جملہ سماعت فرماؤ۔